بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Лераме бусулба нах, таханлера вай дийцар хир ду, иншааллаху таала, сийлахь веза хир волуш волчу, лекха хир волчу АллахӀ Дала шен нийса хир долу ислам дин даим лардеш ма-хиллара. АллахӀа сий долчу Къуръан чохь аьлла: «Инна нахьну наззална ззикра ва инна лаху лахьафизун». Ша доссийна и Къуръан хьехам, и Къуръан хьехам шен дин ша лардийр ду ша. Таханлера вай хаза хир долу дийцар хир ду, лераме хир волчу имамах дуьйцуш, и мила ву аьлча, имам ШафиӀи ву, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах. Цунах лаьцна цхьа дакъа дуьйцур ду вай, иншааллаху таала. Вай дахарехь вайна хезна долу хӀуманашкахьа, вай дуккха а шовкъе, асаре хуьлу вешан имамаш бовзарехь, вешан ислам дин схьадаьлла долу бух, и бух нисбеш, оцу бух тӀехь къахьоьгуш лелла болуш болу вешан имамаш бовзарехь шовкъе хуьлу вайна, царах лаьцна бес-бесара Ӏелам нах а, дика нах а, царна тӀехь тӀекхоьллина долчух цӀандеш, цӀена дийцина долуш долчу жайнашкара бакъо дӀахьуш болу Ӏелимаш нах ма-дийццара, цуьнан дийцарх дуьйцур ду вай, мила хилла и имам ШафиӀи, рахьимахуллахӀ. И муха вийца ца веза, и муха вайна вовза ца веза, хӀара ислам дин лардина болуш волчу имамех и хилчахьа, и иман хилла долуш болу нах, и иман Ӏилма даржийна болуш болу нах, уьш бовзар хьакъ ду вайна, уьш бусулбанаш долу дела. АлхьамдулиллахӀ. Вай и вовзарехьа тӀех герга хила хӀунда ца деза и вовза гӀерташ, и имам ШафиӀи, рахьимахуллахӀ, цуьнан цӀена дика хир волуш волчу мутаӀеламо, цунах лаьцна аьлла а хилчахь, мила вара иза, имам Ахьмад вара иза, Дела реза хила цунна, Ахьмад бин Хьанбал, оцу имам ШафиӀичун мутаӀелам хилла иза, имам Ахьмад бин Хьанбал. Цо аьлла-кх, и имам ШафиӀи муха вара аьлчахь, «Кана кашшамси лиддунья», оха дуьненна кхетта малх санна вара иза, хӀара ислам дин дендарехь. «Ва кал-Ӏафияти линнас», нах Дала декъал бан ваийташ санна вара иза, яъни цо и фикъхӀ динна цӀенна нахана довзийтарца, некъ билларца. Лераме бусулба нах, цу имам ШафиӀих лаьцна вай дуьйцур ду, иншааллаху таала. И имам ШафиӀи мила хилла шен тайпанехьара, шен лералимехьа, цо Ӏилма Ӏамдарехьа, цхьа кӀеззиг дакъа. ХӀунда аьлча, баккхий болуш Ӏелимчу наха, Дала къинхетам бойла царах массарах, и тайпа болу ШафиӀи, Ахьмад, Абу Хьанифа, Малик, Бухари, Муслим, кхин, кхин, кхин мел бу уьш дуккха а вай бусулба хилла болу Ӏелим нах, и иман долуш, и Ӏилма даимна а, нахана оцу Ӏилман тӀехь дӀадаларца Делан дин дӀакхачош къахьегна болуш болу, и ислам дин, АллахӀ Дала: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا», Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дин кхочушдина ваьлла аьлла хьаделлачул тӀаьхьа, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа, хӀара дин ислам нахе гал ца дахий, нахе шай-шайга а тидарш ца дайта, хӀара ислам дин лардина болчу Ӏелимчу нахах волу дера, иштта и Ӏелим нах хьабуьйцуш, баккхий болчу такъана болуш болчу Ӏелимчу нехан а, церан дийцарш сахьташкахь, сахьташкахь, сахьташкахь дуккха а дуьйцу цара, делахь цара дийцинчух кӀезиг-мезиг вовшах тоьхна, укх сахьт чохь, иншааллахӀ, вай довзийта хьовсур ду. ШафиӀи мила ву аьлча, цуьнан тайпанехьара, ШафиӀи аьлча вевзаш ву вайна, цуьнан цӀе, шен цӀе Мухьаммад бин Идрис хилла цуьнан. Идрис воӀ Мухьаммад хилла цуьнан цӀе. И мугӀар тайпанехьара Мухьаммад бин Идрис вара иза, Идрис кӀант Ибн Ӏаббас, Ӏаббас кӀант вара, Ибн Ӏусман кӀант, Ибн ШафиӀ вара иза, ШафиӀ бохуш верг, оцу Мухьаммад бин Идрис вайна вевзаш волу ШафиӀи волуш волу, цуьнан виъолгӀа да, цуьнан цӀе ШафиӀ хилла. ШафиӀ мила хилла аьлчахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан кегий асхьабашна вогӀуш асхьаб хилла и ШафиӀ. Цуьнан тӀера, цуьнан виъолгӀачу ден цӀарах олуш ду цунах ШафиӀи олий. Цуьнан шен цӀе Мухьаммад бин Идрис яра. Шен виъолгӀа ден цӀарах ШафиӀи олуш ду цунах, цуьнан виъолгӀа да ШафиӀ хилла дера. И ШафиӀ Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьаб хилла дера. Оцу ШафиӀ бохуш волчу асхьабан да хилла Саиб олуш. И Саиб мила хилла аьлчахь, Бадрангахь Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цара гӀазот дечу хенахь, керстанийн агӀо хилла иза, иман диллаза волуш, бусулба наха йийсар вина хьалаьцна, и шен йийсараллах дегӀ ша хьалха даьккхинчул тӀаьхьа мах белла. Юха ийман диллина, Макка яккхале ийман диллина хилла оцу Саибо. И Саиб хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалам, асхьабашна вогӀуш. ТӀаккха вай ма-вийццара, и Мухьаммад бин Идрис ШафиӀи олуш волу вай и имам, цуьнан виъолгӀа да, цуьнан пхиъолгӀа да, и шиъ Пайхамар, Ӏалайхиссалам, асхьабашна вогӀуш хилла. ХӀинца вай вуьйцуш волу цуьнан пхиъолгӀа да и Саиб, иза, цуьнан да хилла ХӀашим олуш, Мутталиб кӀант. Вай вевзаш волу Пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан деда хилла Ӏабдул-Мутталиб олуш. Оцу Ӏабдул-Мутталиба, цуьнан деда цӀе ХӀашим олуш хилла цуьнан да, Ӏабдул-Мутталиб да. Оцу Ӏабдул-Мутталиб дегахь вовшах кхеташ ду кхеран тайпа, вай хӀинца вуьйцуш волу Мухьаммад бин Идрис ШафиӀи олуш вайна вевзаш волу. Дала къинхетам бойла цунах. И дуьнен тӀе ваьлла 150-чу шарахь хиджри хилла долуш долчу. Вай дагардеш долчу, вай егар еш йолу календарца 766 год хуьлу иза. ГӀазза олуш йолу, сектор Газа олу вай цунах, Палестинехь йолуш йолу, цигахь дуьнен тӀе а ваьлла ШафиӀи, рахьимахуллахӀ. Шен 2 шо кхаьчначу хенахь ШафиӀи жима волуш цуьнан да дӀакхелхина, и да дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан нана дика стаг, Ӏилма долуш, хьикмат долуш дика зуда хилла иза, и шен кӀант а эцна, 2 шо долуш волу ШафиӀи а эцна ша яхара Макка аьлла цо. Макка хьаеара иза. Цуьнан да, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гергара болуш хилла хӀорш, Маккахь хьийна а ву хӀокху ШафиӀичун да. И шен хӀусамненацанний оцу ГӀаззе дӀаваханчу хенахь, цигахь вала а велла иза, цул тӀаьхьа цуьнан нана шен кӀант а валош Макка хьаеара. Оцу КаӀбе уллехьа гена боцуш, оцу КаӀбе гонаха Ӏаш бара уьш, и имам ШафиӀи дукха жима волуш, 7 шо кхочуш, иштта жима волчу хенахь Къуръан дагахь Ӏамийна.